IFC Urimessing mulai jadi home base-nya JP Band waktu itu. JP Akustik, masih JP Akustik. Katong mulai main-main tiap hari Jumat dan Sabtu. Sampailah katong pada titik bosan nyanyi orang lagu, main orang lagu. Sebagus apapun katong main orang pung lagu, seng bakalan kasi kalah penyanyi aslinya. Betul, Om. Iya. Makanya, ayo katong bikin. Muncullah perdebatan tuh, teman-teman yang ada yang punya idealisme musik yang tinggi, dong bilang, "Katong seng mau bikin lagu Ambon, bikin album, tapi katong bikin album Indonesia." Rilis? Ya, tapi beta, di posisi beta, beta seng setuju, maksudnya. Pasarannya, kenapa? Pasarnya, iya, atau balong yakin atau, iya, bagimana? Bukan. Katong jang yang, oh, jang bermimpi, jang yang muluk-muluk, Om. Katong mo masuk label, mo masuk nasional tuh, itu susah. Ada banyak jutaan, tahapan, jutaan demo yang su parkir tunggu, sudah punya su antri. Oh, jadi lagu pertama tuh idenya harus lagu lirik Indonesia? Ada, maksudnya katong berdebat tu deng teman-teman. Oh, mau buat, iya, mo bikin apa nih? Indonesia apa Ambon? Ambon. Lalu kebetulan waktu itu lagu Oma Opa lagi naik di Ambon, katong nyanyi, ada yang request lagu Oma Opa. Katong main. Bung Bodi video, upload ke Facebook, belum YouTube hari itu. Oh, Facebook, oke. Balong, itu tahun barapa itu? Itu kayaknya YouTube. Memang YouTube sudah ada, tapi orang Ambon belum melek YouTube, belum tahu. Jadi masih Facebook, masih rame. Itu Instagram juga masih, belum. Waktu itu juga beta belum pakai Instagram sih. Satu malam tuh, kalau seng salah ingat, ada 30.000 viewer satu malam. Facebook, ya? Facebook. Langsung beta bilang par tamang-tamang, Potensi. "Guys, lia ini, ini potensi nih. Katong nyanyi lagu Ambon, orang-orang respect gini, gini, gini." Oke. Dan katong langsung sepakat bawa lagu Ambon. Dalam perjalanan proses bikin lagu Ambon itu, katong bikin Nona Ambon duluan. Dan banyak kaka-kaka musisi di Ambon bilang katong tuh gila. Karena, "Ih, kamong ni orang gila." Memang su ada, sebelum katong tuh su ada band di Ambon, Om. Tapi untuk membawa lagu Ambon tuh belum ada gitu. Lalu kenapa dibawakan dengan band? Iya, lagu, gitu kan. Ambon band tuh. Itu yang kaka-kaka dong bilang, "Kamu ini orang gila." Tapi sudah, katong maju, maju. Katong biking lagu, biking album, 10 lagu. Waktu itu belum, masih biking fisik, Om. Bikin albumnya masih bikin fisik. Ya, puji Tuhan, Desember katong launching album, Januari tuh, apa, waktu itu angkot su putar-putar. Bilang Cinta. Termasuk beta lai. Cinta sih. Oh, katong mulai dapat event, event di dalam kota, dapat job keluar, ya. Dari situ. Nah, makanya, ya, itulah yang penting berkarya saja, toh. Nanti karya itu yang bawa katong ke mana yang katong seng pernah pikirkan. Tapi yang jadi pertanyaan di beta, toh, Om, toh? Siap. Ketika Om masuk JP Band, seperti Om bilang, dan dibentuk JP Band, dan merilis lagu, toh. Beta seng tau Om dong pung lagu pertama yang Nona itu, yang judul Nona kah? Iya, Nona Ambon. Itu yang pertama skali tuh lagu cipta. Lagu pertama Ambon tuh Nona Ambon, iya, lagu ciptaan. Lagu cipta. Itu akang rilis di mana, Om? Di CD kah? Iya, itu pertama rilis. Di YouTube kah? Itu belum, katong belum tau. Pokoknya lagu JP Band yang satu album pertama tuh seng ada yang katong rilis di media sosial, di apa, platform. Itu kan masih bolom tau apa-apa juga, iya, toh, yang penting masih buat lagu saja, toh. Jadi katong cetak sekitar 3.000 keping. Itu jual di Ambon? Jual di Ambon, ada berapa permintaan, kirim ke Papua, di Jayapura, di Sorong. Itu hitsnya tahun 2000 barapa, Om? 2000. Hitsnya 2018. 2018, ya? 2018, 2017 akhir, Desember katong produksi, 2018 dia mulai naik. Itu tuh katong masih ngamen di, pokoknya Januari lah, Januari, Februari itu katong masih ngamen, ada teman-teman yang main, lalu ada yang nyanyi, beta yang jalan di ACC, "Bos, tolong bali katong pung album baru." Waduh, itu sadis itu. Iya, namanya juga orang rintis tuh, dari nol, toh. Akhirnya kan dia pung buah hasil dari perjuangan kan. Iya, bro, katong bali. Sadis. Katong masih ini, skarang kan orang minta foto. Sampai saat ini ya jadi kebanggaan sih buat katong. Carita yang membanggakan, wah, oh iyo, katong dulu nih ya dari susah-susah, dari susah-susah. Sama berproses. Iya, seng ada yang instan, Om. Yang mau langsung naik bagitu, lalu dong seng tahu ada cerita di balik kesuksesan itu, ada derita to, Om, to. Ada minta-minta sio kawan ni, tolong dolo. Weh, bali dolo, to, bali dolo. Jadi kawan-kawan dong yang ketika katong su jadi bagini lah, kawan dong bilang katong sombong, katong pung lewati proses yang begitu panjang. Tapi jangan sombong juga, Om. Netizen +62 nih paling, ih, paling sensitif. Jang pernah sombong nih dong, Om. Iya, Om, e. Begitu. Lalu dari Om pung JP Band kan, beta juga kan memantau Om juga to. Iya. Sebagai, mau bilang artis kan, memang artis, art. Iya. Pekerja seni kan. Pekerja seni. Nah, Om juga membuat suatu channel YouTube ya, terlepas dari JP Band to. Karena skarang kan orang su menikmati karya kan melalui YouTube. Itu tahun berapa, Om, ketika Om deng JP Band biking lagu, lalu Om biking YouTube sendiri tu, ada terpikirkan apa sampe Om juga, beta harus biking sandiri lai? 2019. Jadi ada cerita. Saat itu album pertama su keluar, Erol harus fokus untuk menghabiskan dia kuliah. Begitu juga Billy. Ya. Lalu katong sempat vakum. Sempat vakum. Memang job, kalo job-job sih katong ambil, cuman untuk produksi su seng ada. Waktu tuh. Yang beta takutkan, nanti hilang nama. Jadi, beta dengan teman. Oh, jadi ini maksudnya maintenance supaya eksis gitu to? Untuk eksis aja sih. Jadi, beta deng teman operator dulu waktu itu, Gottlieb Sopamena, Boros Preket. Tong tiap malam minum, bukan tiap malam minum, tiap minum dengar lagu di speaker studio, maksudnya speaker yang, waduh, kaya beta, sayangnya beta tuh, kenapa beta seng beli speaker Bluetooth aja, lalu katong minum pake akang gitu kan. Kenapa harus pake speaker ini? Berarti beli bukan, seng bikin apa-apa, dia seng jadi apa-apa, dia cuma jadi taman minum gitu kan. Ya udah, beta bilang, "Gottlieb, gimana? Katong bisa cover-cover seng?" "Oke, cover." Nona Tarima Jua ini covernya. Nah, channel di Willy Sopacua Official tuh. Itu video pertama yang Om upload? Dua lagu pertama yang di beta channel tuh. Itu seng ada pemikiran bahwa harus dapat uang di YouTube. Belum ada itu e? Itu cuman mau eksis saja, mau kasih tunjuk bahwa jang, katong mau update karya aja sih, supaya jangan orang bilang, "Ah, sudah, dong su tenggelam." Gitu saja to. Oke, bikin. Ih, orang mulai putar, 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 lumayan sih. Ah, itu seng ada pikir uang e, itu uang belum masuk, Om. Belum, monetize-nya belum ada. Lalu sudah, karena orang sudah putar-putar, beta bilang, "Bor, katong harus agendakan ini 1 bulan dua kali lah." Oke, mulai bikin, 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 sampai bikin lagu official sendiri, bikin lagu original. Sudah, sampe sekarang. Tapi beta seng mengganggu JP Band punya warna, karena JP Band tetap ada. Teman-teman JP Band tetap ada. Kemarin katong baru rilis satu lagu judul Kalah Banya. Yang belum nonton, teman-teman langsung buka YouTube dan ketik JP Band Official Kalah Banya. Masih yang sempat mengalami kekalahan saat ini, tolong dengar. Ini, Om, dari katong mau undang Om Willy sa katong tulis. Jadi gitu, Om, kenapa beta bikin channel YouTube? Karena beta mau kelihatan eksis sih, kalo katong masih ada karya nih, beta ada, masih ada. Gitu. Ya, memang dari perjuangan itu e. Ya, dan pas setelah berapa lagu ya, empat atau enam lagu di YouTube, lalu di-email untuk verifikasi segala macam mengenai monetize. Baru tahu kalau YouTube menghasilkan uang. Baru tahu YouTube menghasilkan. Wih, wah, lumayan sih, lumayan. Ya, orang mau bilang par dapur basap to, Om, to? Iya, iya. Tapi paling susah untuk mengakui bahwa dia lebih bagus dari beta. Paling susah. Paling susah? Samua jago. Samua beta. Paling susah kalau dari orang mau bilang, beta lebih gagah, lebih jago. Apa, dia lebih bagus dari beta? Sapa? Sapa, kanapa sapa? Gitu. Gitu. Tapi ya, respect buat semua musisi-musisi, penyanyi-penyanyi yang ada di Ambon. Tetap berkarya terus. Anak-anak kreatif. Maju terus to. Maju. Semangat. Gas. Gas. Jang rem. Gas jang rem. Iyo, Om Willy e. Terima kasih su sharing-sharing sadiki ni, Om. Siap, Om. Semoga menjadi inspirasi buat temang-temang dong di luar sana, pemula, ade-ade dong yang pung talenta-talenta to, talenta bernyanyi, talenta. Tapi beta liat Om juga bukan hanya di apa e, lagu. Kadang juga di YouTube Om juga kadang ada maeng komedi. Seng, itu. Om aja mau tes. Itu asa diri sa, asa diri sa. Oh. Bisa seng, oh, padahal masih bisa, lah bisa. Masih ada komedi sadiki e. Tapi beta mau tanya yang tadi Om ada singgung lagu Kalah Banya ka? Iya. Kalah Banya tuh maksudnya dalam definisinya ni, sapa yang kalah kong sapa yang menang banya? Deng dia pung video klip kayaknya ada di luar negeri, Om. Itu lagu itu katong sudah proses pembuatan tuh dari tahun 2017, Om. Itu memang lagu su jadi? Iya. Lagu memang su jadi dari 2017? Lagunya su jadi. Makanya katong waktu 2017 tuh katong diundang Pak Tantowi Yahya untuk acara Indonesian Days di Selandia Baru. Nah, katong bikin videonya di sana. Ih, lagunya su jadi tuh? 2017 tuh, makanya katong syuting di sana tuh, su sempat syuting di sana. Bayangkan 2017. Ya, baru rilis sekarang. Baru rilis 2022 April ya, Om? Ya. Bayangkan itu, dalam satu proses pembuatan lagu, ada dia punya carita. Ada beberapa lagu tuh, hari itu katong pigi, katong ada syuting tiga lagu, Om. Kalah Banya tuh, itu ya, yang katong pigi syuting di sana. Jadi nanti tunggu aja teman-teman, akan ada satu lagi lagunya judul Satu. Satu tuh singkatan dari Sampai Tutup Usia. Lagu-lagu memang lagu-lagu cinta tarus e. Iya. Jadi Kalah Banya tuh penulis lagunya kebetulan teman yang main bass, Igor Sopamena. Itu dia mungkin membaca realita yang sekarang. Itu penciptanya atau? Penciptanya. Igor yang cipta. Dia membaca realita sekarang, jadi cewe-cewe sekarang nih seng lia laki-laki, seng lia cowok punya hati. Dong lia apa yang cowok pake untuk antar jemput dong. Eish. Jadi kadang-kadang yang pake Mio ataupun pake Honda Revo akan kalah dengan yang pake Kawasaki, Om. Biar mau. Ya, apalagi pake mobil, selesai. Selesai, ya? Selesai. Oh, memang maksud dari lagu itu akang pung kayaknya model-model mau begitu. Singgung kayak gitu. Jadi, ada liriknya tuh bilang, "Beta ale taru di mana? Sio nona beta pigi jua." Itu dia pung kata terakhir. "Beta ale taru di mana? Sio nona beta pigi jua." Jadi, mau ajak teman-teman dong yang mungkin mengalami kasus seperti itu, ya, jalan satu-satunya supaya jangan terlarut, ya, cara escape dari masalah itu, ayo, pigi dari situ, Om. Jang batahang, batahang ancor. Cari yang batul-batul tulus sayang katong. Itu. Itu Kalah Banya? Ya, dia pung lirik, "Biar beta kurang, beta kalah banya, seng sama dia." Oh, iyo, iyo, beta paham sudah. Memang judulnya Kalah Banya. Ya. Dari segi materi mungkin. Ya, tapi beta tulus cinta ale sandiri. Hati-hati, Om. Kalu katong punya motor, walaupun itu motor Mio, iya, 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 iya. Tapi cuma cewe itu satu-satunya yang naik motor itu e. Karena kebanyakan yang punya mobil pun banyak cewe yang naik mobil. Itu hati-hati. Banyak persepsi to, Om, jadi seng tulus, awas jang dapa tipu. Hati-hati. Baku tipu samua. Jadi itu ya, katong cuman, oh, iya, iya, menggambarkan, paham, paham, realita yang ada sekarang. Oh, iya, jadi tamang-tamang dong yang sudah menikmati dan mendengarkan lagu Kalah Banya, dia pung judul Kalah Banya tuh, dia punya maksud tuh bagitu. Beta su paham. Iya, maksudnya begitu. Beta pikir ini Kalah Banya apa? Ya, Kalah Banya yang tadi untuk su bilang. Memang ini nona-nona e. Nona-nona zaman sekarang e. Itu sudah. Mau bagaimana, Om? Dunia semakin maju, toh? Betul, orang juga seng mau susah. Orang seng mau susah, toh? Tapi yang sudah paling jarang nih, orang seng mau berjuang dari nol. Pak, nanti banyak dari belakang, toh? Paling sadis sih.